ဗွေႏမူႏဗွေႏခိုနာꩻသီး ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ ခမွန်တမ်ဒျာႏ သဘာဝဘေꩻ ဟံႏတသွုမလွေꩻတဲင် နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားမွိုးဖါအများ မော်လွား အယပ်ꩻပခုဲင်ႏ နဝ်ꩻသွူနော်။ အင်္ဂလိပ် 28 နီꩻ 3 လာ 2025 သဘာဝဘေꩻ မထွာလွဉ်တဲင် မန္တလေးဖဲ့ꩻ စစ်ကိုင်းဖဲ့ꩻ မြန်မာနိုင်ငံခမ်းကိုတဲ့ ကယ်ႏနာ အာအာ အခံႏလွေꩻဗာႏသွူနော်။ ဒါႏယိုအကို နီသွဉ်းသီး ဗော်ရပ်ရာဒေႏသကိုတဲ့ အခံႏဗာႏအာတန်ဒျာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကစန်မန်ဖေႏသီး နဝ်ꩻသွူနော်။ နီသွဉ်းသီး ဗော်ဒေႏသကိုယိုနဝ်ꩻ မီဒီယာအာတဲ့ သမ်ပီ ခမွန်တမ် မီဒီယာယဟန်တဲ့ အတဖော်နယ်ဖေႏတောဝ်းနဝ်ꩻ ခမ်းသားမွိုးဖါ အယပ်ꩻပခုဲင်ႏနဝ်ꩻ ကြားတဲ့ အဝ်ႏအာသွူ နော်။ နဝ်ꩻမꩻ ကစန် ကစေထွာ ကလထွာဒါႏ စရန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ကစန်မန်ချီနယ် ခရိုင်နယ် နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားမွိုးဖါအများ ကျဲနဝ်ꩻကြားဩ။ နီသွဉ်းသီး ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏကို ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ တဝေင်ꩻနယ်ႏလွုမ်ꩻ ယိုခါ ခဲခဲတွင် စရင်ꩻကောလနဝ်ꩻတဲ့ 383 ရုံရပ်နနော် လမ်းမုံ အိုင်လတာ ကိုင်ပလင်ထူဗာႏ နဝ်ꩻသွူနော်။ နီသွဉ်းသီး ဗော်ရပ်ရာဒေႏသ ကထွာဒါႏ ပင်အွန်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကိုင်လွေꩻလမ်း အရုံဗော် 20 လွို၊ နဝ်ꩻသွူဒါႏ နီသွဉ်းသီး အဂီဝေင်ꩻနယ်ႏကို ကထွာဒါႏ ဒုံတထမီခိုနဝ်ꩻတဲ့ ကိုင်လွေꩻလမ်း အရုံဗော် 20 ပိုင် 8 ရုံရပ် နဝ်ꩻသွူနော်။ နဝ်ꩻသွူဒါႏ နောင်ဒေႏသနဝ်ꩻတဲ့ အကိုင်လွေꩻလမ်းဗာႏ ပောင် 3400 အဝ်ႏအာတန်သွူနော်။ နဝ်ꩻမꩻ နီသွဉ်းသီး လိုꩻယဟန်ဖုံႏနဝ်ꩻ အထင်းဒေါ့ꩻဒျာႏ နီသွဉ်းသီး ဗော်ရပ်ရာဒေႏသနဝ်ꩻ ကိုင်တောဝ်း ကျဲနဝ်ꩻကြားဖုံႏနဝ်ꩻ စေလူတောဝ်း စေကူငီတောဝ်း ကျဲနဝ်ꩻကြားနဝ်ꩻ အဝ်ႏ နဝ်ꩻသွူနော်။ နဝ်ꩻမꩻ နီသွဉ်းသီး ဗော်ရပ်ရာဒေႏသကိုယိုတဲ့ အကိုင်အပလင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏအာတန်ဒျာႏ၊ အလို ရီဖြောင်လွေꩻ ဒေႏသဖုံႏ ဒေႏသခံႏဖုံႏ၊ နဝ်ꩻသွူဒါႏ ကအလို ကူငီစွဲးကမ်းကိုဗေးတဲ့ ကူငီစွဲးကမ်းကိုဗေး ဖေႏဗာႏ နေမိုင်ကြားကြားတဲ့ ကျဲနဝ်ꩻကြားဖုံႏနဝ်ꩻ အလိုယူဖေႏ နဝ်ꩻသွူနော်၊ အလိုကျင်းကြားဖေႏပါ။ နဝ်ꩻမꩻ နီသွဉ်းသီး ဗော်ရပ်ရာဒေႏသကိုယိုနဝ်ꩻ မဉ်ဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ မီဒီယာ အာချီတဖဲ့ꩻ နဝ်ꩻလွုမ်ꩻ တကားတတဲ့ ကိုင်လမ်း တရုံနီရုံတဲ့ ဒေါ့ꩻဟွန်တဒုံဝင်ꩻ ကျဲနဝ်ꩻကြားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏ နဝ်ꩻသွူနော်။ ဒါႏ နီသွဉ်းသီး ဗော်ရပ်ရာဒေႏသ ကကိုင်ကပလင်နဖုံႏယိုတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားမွိုးဖါအများ ယဟန်ဖုံႏ ဖေႏနယ် ကစေထွာ ကအလို ကူငီစွဲးကမ်းကိုဒါႏတဲ့ ဖေႏကလနဝ်ꩻ သွပ်သွဲလွေꩻ သဒေႏသ ကစန်ကခရိုင်နယ်ဒါႏ ယဟန် တဝုန်ခမ်းဗူႏကိုဖုံႏ မဉ်သွပ်သွဲလွေꩻနဝ်ꩻကြားတဲ့ နီသွဉ်းသီး ကူငီစွဲးကမ်း ထဲမ်ကိုဗေး ဝင်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻတဲ့ ကခံႏဗာႏ သဘာဝဘေꩻ တူတဲ့ သပောင်ခဲမ်သား နဝ်ꩻသွူနော်။ နဝ်ꩻဒါႏ ယိုအကိုနဝ်ꩻတဲ့ အဟိုက်သွူဒါႏ နောင်ဒေႏသ နဝ်ꩻသွူနော်၊ နောင်ဒေႏသနဝ်ꩻတဲ့ ယိုခါ အီခဲနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကထွာဒါႏ ကူငီ လူဗွေဝင်ꩻတဲ့ အလိုယီလင် ကူငီဝင်ꩻတဲ့ အဝ်ႏအာတန်ဒျာႏ ကျဲနဝ်ꩻကြားသွူနော်။ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏသွူနဝ်ꩻတဲ့ အလို ကူငီစွဲးကမ်းကိုနဝ်ꩻတဲ့ အလိုအာနံကဒျာႏ ပင်အွန်ဖဲ့ꩻတဲ့နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ထမီခိုဖဲ့ꩻတဲ့နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဗော်ရပ်ရာဒေႏသ ယဟန်ဖုံႏတဲ့ တပစတစရန်ဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနံက နဝ်ꩻသွူနော်။ နဝ်ꩻမꩻ နီသွဉ်းသီး ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏတဲ့နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဗော်ရပ်ရာဒေႏသကိုယိုတဲ့ အကိုင်အပလင် အဝ်ႏဒျာႏ အကျောင်ꩻ ကစန်ကျဲနယ် ခရိုင်နယ်ဗာႏနယ် နဝ်ꩻသွူဩ။